Way kita naghati. Ay, aku. Unu ba, manya. Kamili ka na tawalan nang? Ha? Sinama aku. Sinama? Sinama. Sinama. Ah. Sa' hi ama' itu, pinutingan na siya aku, ina' kinala, di' na lumain, pinagpabutas da kami na kasi Bagul. Minggahan na bari' ku si Bagul, ilu. Nagpanagat, panagat, harap lakad, simpilas, amu na makajalat, ipian yakit bat. Eh, biya' na hini, pakain-pakain kita hula'. Problema. Wayruun na biya' puan na un ku ini, mama na aku mu ipasug. Wayruun na ini biya' mama aku duunan, pakain-pakain aku ini, helu na in pikilan ku. Laung ku ini sumanjang na aku, hi Bagul ini piyakay na way sabi di' tibara. Di' da aku tau ra managat, kalu-kalu maka aku matambayangan duun ha kasingit-singitan ini, ha? He, problema na hadja in nagdatung ha pikilan ku. Basta kaw ta anak usug, biya' na ha ini. Ampa biya' magbabay-babay, malasig tuud hi Bagul ini. Oh, Bagul. Daka, ah. Babu! Na aku sa' itu, minggahan si Bagul. Paluasu si Bagul. Na, paluasu si Bagul, ma aku. Ini pahati aku. Paluasu si Bagul, ma aku, paluasun. Masera kanti. Paluasu si Bagul. Eh. Ang aya na buwak kaha itu. Paluasu si Bagul. Paluasun na hi Bagul. Luas na sa hi Bagul, ya. Ana, minggahan si Bagul. Alo, renda itu kay kahati. Kahati mo ini. Naminggahan si Bagul. Ah! Arang, baya' da aku amokpok. Baya' da aku amokpok, makababu. Minggahan si Bagul. Ay, ikaw magtagtag. Alo, si Bagul. Si Bagul, ini. Si Bagul, anak nu. Ana, anak ku, hi Bagul. Paluasun ma aku. Paluas, ha, luas na, luas. Minggahan. Minggahan, ini ba ini? Ah, mingga. Hinggahan, sa', hinggahan. Happy di kok. Ah, hi Bagul yan, bahani, hi Bagul naglalangoy. Ha? Hinggahan. Naglag ku tu, mabaya' ku tu ka Bagul. Ah, kari ba kaw ri ikaw? Ha? Mabaya' tu, Ha? Unu in problema mu kan ama' mu? Ha? Sinuha aku magsundalu, karirendahan. Ah, sundalu hi ama' mu? Ahu. Ahu. Unu ba in ahu ini? Sinuha aku, anu, Sinuha, suwa, suwa, bukun ini suwa. Bukun sinuha, bukun suwa ini ni. Kuwan, unu ba ini pagtaghay ini? Si Bagul. Ah, si Bagul. Bagul, minggahan. Minggahan si Bagul. Ah, unu ba in minggahan ini? Alo, ren, da itu baya' da aku ang girit buwa. Girit? Nagirit na kaw, nagirit? Nagirit kaw, hi Bagul? Duma, ibabaya' aku ma anak nu. Ah, mabaya'. Baya' aku ma anak nu. Ah, ma anak nu. Na, ahu na minggahan. Ah, maminggahan, oh. Minggahan, eh. Ah, naglag ku ka Bagul. Ah, laung ku ini mahinggahan. Eh, biya' way kita naghati. Unu ba, kamili ka na tawalan nang? Ha? Eh, Sinama aku. Sinama? Sinama. Ah. Naminggahan pa aku maya. Tidak boleh. Ah, tidak boleh. Ah, orang hutan, orang hutan. Baya' da aku anak sa' marenda itu. Ah, marenda. Ah, mayat ku magmalayu. Ah, Bugis, Bugis. Agai. Agai, aniya. Tagalog. Ah, Tagalog. Oo. Eh, hindi ako marunong mag-Tagalog. Ah, buwa' mu yan. Ah, buwa'. Unu in buwa', unu? Lahing? Buwa' lahing? Simud ba ini, simud? Ah, simud. Akan ay simud mu ang nagtatajul. Ah, nagtututun. Mahal ko, papaglayuin mo kami. Ah. Eh, yan anak ku. Ay, naku, baya' na. Ay, jagjag. Namu' kaw ri mag-insultu ha lupan ku, magtakan di' tas-tasun. Mayta' kaw biyahanin pikilan mu, anay, dagbu sin lupa sin kunu' baha' ini. Baya' aku ma anak, ren. Ah, namu' ku na, di' kaw magwa sin problema mu kāku'. Alaga' naman tuud in anak ku, ayaw na, ayaw na pu' yaun. Ah, katu' na kaw. Tapi aku kalau ku anak. Ah, languyan naman tuud. Languyan naman tuud, hi Bagul. Marenda itu, alo, baya' da tuud aku ang jagjag, marenda itu, alo. Ay, namu' tagpasanglit in babai ini. Nagpasanglit. Ay, naman tumatu kāku'. Ah, paglaku-laku kaw kāku'. Bang ku rin jagjagun in simud mu. Away na ka magsimud ku rin. Di' pa kaw lumayu' matu magtakan niya. Paglaku-laku kaw kāku'. Bang ku rin jagjagun in simud